Phải. Khắp con nhà lòng pi xuống. Tái. Tái à? Lòng pi xuống khỏi khắp con biết không? Khắp lòng ơ, khắp lòng pi xuống khỏi lòng. Nó khắp nó chấm nó phải. Đi nó như thế hiện này. Là lòng trai mới dám lòng pi xuống khỏi lòng ơ. Không biết lòng trai sẽ có dám ra. Thế đâu mà cứ mắc khắp, khắp tàu lòng. Hay phải khắp với lòng pi xuống. Pi nọng ơi, ải Chăm Chay cọ lai chảu lông ma sam cọ đảy khảu ma lẹo, he e tên điêu, thi khắp choi à, ải lai chảu Chăm Chay, bản nưng cọ va thi pên cọ pên chắc à, me nọng à. Ô hô, kênh lơ, ải lai chảu ải nơ. Na pi nọng ơi, tăm ruột ma ha khỏi. Ăn nị na khắp na. โอ้ย จูหากตา บ่ไม่ละจูรักเมืองไกล น้องเอ้ยน้อง เซย อ้ายตางไก่ จำใจแหลงเมา เกินเวลา ยิ่งอาศัยเจอ ยิ่งเอ้ ย เสย เสย มาเสย เกินห้าม ง่ายกว่า เออ น้องก็เจอเผาเห็นไอ้แต่มือปีเดียวโนนา น้องเอ้ยน้อง น้องเจอเผาตาเป็นผู้จำแต่ปีกายเดียวไอ้เอ้ ย น้ำมาน้อง เอ้ย สม พงษ์หน่อย เขาเห็นไหม กับเขาเจ้าคนหมั่ง เคยในเบย เขาอยู่สั่ง แข่งจูเดอเตอเดียนหรือบัง เคยนาเอ้ย เสย เสย น้อง เกินห้าบุญ ท่านอ้ายกว่า อ่า เออ ตายิ่งเบอร์ขอขัด เขาลงมากินสาม เรียกอะไรสวนสาม แข่งจูดาอาจารย์ได้เจ้า เดี๋ยวเรานั้นเออ โอ้ย โอ้ย แม่นโดดา จ้าง ปะนะ หากเอ้ย สองเฮานะสนะ จ้าง เป็นหมูเขียว พี่หากเอ้ย นำหน้าขอคำด่า ขอข่ม แต่นะเบยน้อ ง จังมาบน เลยจนยิ่งขอขัน เราว่าแป๊บปึ้งฝูงบ้าน อันนี้ยิ่งนายตัน ใต้บ้านด่า ขอขันเสื้อมาหนา บุญปันยิ่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย มนต์เด้อด่า หากเอ้ย ตามหา เอ้ ย เอ้ย บ้านน้องเจ้าก็เปิด แกงจ้าสิไปไต้หวัน อาจจะนะเบยน้อง จังมาบน เพื่อนก็เปิด แกงจ้ากินดวงเดียว เถยนาเอ้ย มีอยู่เสื่องอ้าย แต่ไหลเผามนต์เสียลา เถยนา น้องก็เจอเขาต่าง เป็นจู้เดิน เป็นคู่ครัว เปื้อนแต่ไกลเสียแล้วล่ะ ยิ่งอาศัยเจอ ยิ่งเอ้ ย เสีย เอ้ ยล่ะ เธอมาเสีย เสียนี่ล่ะ ใครเ สียน้อง อ่า น้องแป้งไง เราหาแป้งวันมา เคยมา มาวันจะได้ อันนี้ นี่ไง หลัง จุงหามา จะอือมากล่ะ พี่จูเข้ามาละอยู่กวางเตียนแล้วบัง เคยมาใจ จะอือ เยอะ เคยเชื่อ เคยล่ะ เคยเชื่อ เพื่อนนี่ฮะ จูหาไปหลังไปก่อน เปียกเอ้ย ข้ามาตบปลาไหล แล้วก็เขาคู่เข็ม เสียแล้วนะยิ่งนา เขามานี่ล่ะ หากเอ้ย โตตึงเหอะ Nùm phơng ma. Xam dang lê cái nghĩa bản cũng cái nơi kiểu, pi na chăn đảy chảu, nhinh ơi. Khen lê đa. Ai á, bun păn ai qua. Mi na đa. Nó ai á, chaư điêu, nó ai ơ. Ôi, ôi, muôn nó đa. Nó, sao đa mẹ. Nó đa, nó. Ai qua. Tê là ông ơi, ai chăm chaư cái nó. Chăng chả, cái chăng bánh cầu quá. Mẹ pi mưng nó thí xong lũ phèn xa. Là báu mày chăng nói quám bản, ai con nưa, chu là. Nó ai ớt ta đây, nó ai ơi. Ơi, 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 tôi là ơi, ơi, nó. Ôi, nhà như ơi, phim sương chu, nó đảy sương chaư say, hôm nay là qua, buổi sáng ai qua. Xin tê lo là, nó ơi, ai cho tang chaư nó. Ai sương, cờ nhăng đảy, bún ngáo chaư quang ma. Khắp quá chua, ăm ơi, phim sương là. Là báu mày tăng nhất, ăn ế, chu là, nó ai hát, chaư điêu, nó ai ơi. Ôi, nhà như ơi, cái này phim là so tán tỉnh. Là báu mày quét nghĩa bản, cũng là ai con nưa, chu ấy bun păn ai qua. Xin tê đó, chu. Là nó xa hay lắm. Với chu à, những ham ơi, sao lòng là, nó chỉ thiệt thằng quá, chu là, nó ai hát ta đây, nó ai. Bia ơi, bơ lỏ sẵn. Bia tăng hua nó. Đảy bơ. Ôi, ôi, ôi. Những nhà như ấy, chưa là xua nọng đa. Chứ đa điêu nọng đa. Rồi nhất coi chưa mới làm ai nưa, chu chứa chaư điêu ai qua. Xin tê đó đa. Nọng ơi, chứ chaư điêu là mới nó làm ai. Những nhà như anh, khó khăn phải khó khăn, tê đó những nhà như ngắn ai mưng được khát. Cũng khó căn đươn sứa phung bản. Báu va thì chỉ mưng quân cho là báu là bé người, hà cái ai ma pá chất song hính cơn lê. Lán ai là muôn nó, chu tiết chaư điêu ai qua. Xin tê đâu là, nọng ơi, chết nó là, nó chết cái cơn lê. Số ai cũng điêu muôn muôn, thì mưng cho báu này rủ chảu. Theo nó với số phim ta khổ. Có hai pi là, là tiếng chua kinh thế, nó chu là, nó ai ớt ta đây, nó ai ơ. Xin tê đó là, nọng ơi, nó lên, nó bé điêu là xin nó lên pi nó. Ôi, nhà đây, như phiên ơi, cái này xả. Pi mưng nó thí xong. Mưng này mưng ơi, nó. Biết chu thôi. Con ơi, chua, pi mưng nó thí xong tam là. Là báu mày nọng đa, chứ ngày, ai nưa, chu ấy bun păn ai qua. Xin tê đâu. Thưa vậy, mai là đi dù tám mét vuông bắn, mưng xin ý ai. Ôi, nọng. Nhà như ơi nọng, peng ai, ma phá ni nọng đa. Lo mới chết bia sẵn, ê, chu ấy bun păn ai qua. Xin tê đó đa. Thầy năm có hết rồi. Thầy đã mắc ta hết rồi. Lông cái này, ai ơi, nọng. Riên sai chảu. Là báu của quý đàn, tháo được quá, chu đa. Nó ai hát chaư điêu, nó ai ơi. Đi ha, cô ta. Thoát năm là nó siết quần. Ôi, ôi, nhà như ơi, nọng, peng ai ma tắng đa điêu nọng đa. Ai à. Có lại video này cuốn. Là phát hiện rồi. À, là có quay video của em bà bài. Hàng như thế này, rồi tác hàng đi.